Информационнӧй программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт. Дженыта талуння темаэз йылісь. Карись щебеньӧн керӧм туйез проверитіс комиссия, мый примитісӧ. Том пӧлӧслӧн форум вылын презентуйтісӧ кинозал, чожа премьера. Рябинаись бусыэз дорьясӧ умӧльсянь, кытшӧм эшӧ секреттэз осьтісӧ вежалун вылын. Карись периферияын туйез кӧсйӧны лоны буржыкӧсь. Кудымкарын чулаліс щебеньӧн керӧм туйезлӧн приёмка. Нужна была задача, чтобы люди вообще тут проезжали, что-то делали. Когда тут проходит небольшой дождик, тут просто уже люди заехать не могут. Решеннё вӧлі примитӧм сэтшӧм: туйез бокись канаваэз керны пыдынжыккезӧн, а поснит из кисьтны гравий вылӧ унажык. Оліссез согласитчисӧ. Татісь улицаэз ёна паськӧтны оз туй, архитектурнӧй ладорсянь оз шогмы. Кар администрацияись специалисттэз ӧні проверитісӧ, кыдз подрядчик ремонтируйтіс щебеньӧн планӧ пырӧм туйез. Сегодня у нас осуществляется приемка после ремонта дорог в городе Кудымкаре по улицам Чехова, Белинского, Фрунзе, Прудовая, переулок Западный, Дачная, Гоголя и Пирогова. Соответственно, мы принимаем дороги, которые после ремонта немного позже, чем это положено было по сроку сдачи, но на это будут предъявлены определенные штрафные санкции. Но ситуация заключается в том, что на сегодняшний день дороги выполнены, документация вся полностью предоставлена. Соответственно, замечаний пока по дорожному полотну нет. Если будет некачественное содержание, будут претензии предъявлены обслуживающей организации. Если будут какие-то провалы и, скажем, причины, которые не выполнены при ремонте дороги, значит, соответственно, будет нести ответственность подрядчик. Улицаэз, кӧдна кузя ӧнӧдз вӧвдӧны щебень и туйез сё эшӧ ремонтируйтӧны, администрация примитас октябрь месяцӧ. 12-ӧт микрорайонісь асфальтӧн керӧм туй сэк жӧ. Туйез сьӧрті чулӧтасӧ лабораторнӧй исследованнёэз, медбы быдӧс керӧмыс соответствуйтіс требованнёэзлӧ. Этнокультурнӧй центрын чулаліс инька пӧлӧс понда «Активное долголетие» нима форум. Округись быд пельӧсокись инь пӧлӧс чукӧртчывлісӧ Кудымкарын. «Активное долголетие» нима форум вӧлі аркмӧтӧм ны понда краевӧй советлӧн инициатива сьӧрті. Медшӧр мог — баитны пӧрисьжык морттэзлӧн здоровье йылісь да тӧдсӧтны творческӧй уджӧн, кӧда вайис бы нылӧ эшӧ и доход. На площадке этнокультурного центра проходит форум «Активное долголетие». Форум специально организован для женщин в возрасте 50 плюс. Да? Я считаю, что эта тема на сегодня очень актуальна в связи вот с последними изменениями в пенсионном законодательстве. Мы выступаем на этом форуме как участниками, то есть будем рассказывать о своих услугах, да, какие оказывает центр занятости для населения, в том числе и для женщин этого возраста. Кыдз торйӧтчис Коми-Пермяцкӧй округлӧн юралісь, эттшӧм форум чулӧтчӧ карын медодззаись и лоӧ ӧддьӧн коланаӧн. Эд татӧн быд инька вештытӧг вермис видзӧтны ассис здоровье да получитны ас сьӧрын видзӧтӧм йылісь кӧсйӧммез. Сідз, площадкаэз вылын вӧлісӧ мыччалӧмӧсь кужись киэза отирлӧн уджжез, кӧдна быдлӧ лоисӧ сьӧлӧмви. Мы знаем, что люди старшего поколения всегда были активны в общественной жизни. И данным форумом мы подчеркиваем, во-первых, их увлечение разностороннее, во-вторых, даем возможность людям, пока что не приобщившимся к каким-то видам деятельности, будучи на заслуженном отдыхе, показать, как можно себя увлечь, как можно себя найти занятие по душе и вокруг этого еще и собрать местное сообщество. Уверен, что данная встреча послужит толчком для активизации женского движения в Коми-Пермяцком округе, для активизации ветеранов. Здоровье видзӧтӧм да творческӧй площадкаэзӧн удж эз помась. Одзлань инькаэз ӧксисӧ залӧ, кытӧн чулӧтчис пленарнӧй тор. Татӧн баитісӧ пӧрисьжык отирлӧн удж йылісь, кытшӧм возможносттез эмӧсь быд инькалӧн пенсия вылын. «Активное долголетие» нима форум чулӧтчис Коми-Пермяцкӧй министерство да этнокультурнӧй центр отсӧт дырни. Сегодня наши дамы смогли и взвеситься, и померить давление, состав крови изучить свой с помощью центра медпрофилактики, специалистов центра медпрофилактики. Благодаря компании «Родник здоровья» наши дамы познакомились с различной косметикой, косметическими средствами, различными биологически активными добавками, которые помогают для похудания, вообще для организма наших женщин. Ну и мы представили творчество активных женщин Коми-Пермяцкого округа. То, чем люди занимаются не только для своей души, но это увлечение приносит им некий доход, стабильный. Инькаэзлӧ ӧксьӧм бура гленитчис. Нія корӧны, медбы форуммез вӧлісӧ быд год. Эттшӧм удж лоӧ коланаӧн, эд пӧрись отирлӧ не пыр петӧ локны специалист дынӧ, вештыны эта понда. Очень рада, что попала на это мероприятие, такой фестиваль. Есть люди, у которых людей золотые руки. Я думаю, что это у них дано от кого? От Бога. Не каждый человек может сделать такое и сотворить такое, вот сейчас как тут люди сотворили, да? Вот эти же платочки связать, это надо иметь столько сил, столько терпения иметь. Очень даже хорошо, интересно. Во-первых, мы вот уже частично узнаем про здоровье, что-то советы какие-то, опять же, по здоровью. Вот. Потом интересно, очень подделки, очень интересные. Вообще мероприятие очень интересное. Люди встречаются друг с другом, давно не виделись, это тоже хорошо. В общем, приятное мероприятие. Форум вылӧ локтісӧ 100 гӧгӧр инька. Быдыс ны коласісь шедтісӧ ас понда виль тӧдӧммез, вермисӧ тӧдсасьны виль моггезӧн. Сідзжӧ ӧксьӧммес татӧн баитісӧ ӧтамӧдкӧт, ёртасисӧ, висьтасисӧ ас йылісь. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Медодзза трейлер Кудымкарись виль кинозалын видзӧтіс том пӧлӧс. Таво том морттэз понда форум чулаліс ассяма форматын. Карись культурно-деловӧй центр лӧсьӧтчӧ презентуйтны киноконцертнӧй заллісь возможносттез аслас медодзза видзӧтіссезлӧ. Татӧн небисӧ медбур оборудованнё, лӧсьӧтісӧ акустическӧй система и готовӧсь стартуйтны. Медодзза трейлер мыччалӧны молодёжнӧй форумлӧн участниккезлӧ. Сегодня мы продемонстрировали возможности нашей акустической системы, смонтированной. Объемный звук у нас 5.1. Как вы заметили, 16 колонок только в зале находится, новых установленных. Три колонки у нас заэкранные, плюс сабвуфер. Всего 20 акустических систем полностью показывают все возможности звуковые нашего кинозала. Мероприятиелӧн ассяма пондӧтчӧм сетіс колана ритм, ӧтдруг оссисӧ уна молодёжнӧй площадкаэз. Городскӧй молодёжнӧй форум «Кудымкар молодой» вились ӧктіс залын активнӧй, творческӧй, креативнӧй морттэзӧс. У нас проходит четвертый городской молодежный форум «Кудымкар молодой». Каждый год мы стараемся пробовать что-то новое, менять форматы. В этом году форум проходит в образовательном формате, поэтому он самый многочисленный. Работают три площадки. Одна площадка по медиаграмотности и безопасности жизни там и работы в интернете. Очень востребована оказалась площадка у нас по организации самозанятости ребят и умению слушать, говорить, договариваться в нужном тебе формате. Зоралӧм понда кужӧммезӧ велӧтісӧ Пермскӧй крайись модераторрез. Площадкаэз вылын видзӧтісӧ мегаполисын оліссезлісь гибкӧй навыккез. Кошшисӧ удобнӧй предложениеэз и решениеэз, медбы Кудымкарись том пӧлӧс кужис зорӧтны асьсӧ да чужанін, вермис сетны комфорт и перспектива карлӧ. Тут получают много информации о социальных сетях, о общении в интернете, ну и вообще во многом связанное с всемирной паутиной этой. Вот, думаю, ну, это будет достаточно полезно для меня. Многое узнаю с этого. Мне лично все понравилось. Я вот сейчас остаюсь и не хочу не уходить пока что никуда. Думаю, до конца здесь буду. Молодёжнӧй форумын участвуйтісӧ 14 и 30 годся морттэз. Нійӧ ӧтлаӧтіс «Успешность в современном мире» нима тема. Давайте, ребята, сделаем вот это. Я вас научу, как писать проекты. В этом нет проблем. Давайте будем привлекать деньги. Давайте будем занимать активную позицию для того, чтобы Кудымкар, ну, во-первых, преодолел такой какой-то стереотип, что вы очень далеко. Нужно сохранять традиции, обязательно. Нужно их интерпретировать как бы для современного. Но Кудымкар не только традиции этнографические, хотя они очень важны. Но это и современный, и динамично развивающийся город, во главе которого стоит все-таки молодежь. Медбы Кудымкар достойнӧя мыччаліс асьсӧ крайын и сы территория сайын, карлӧн эм быдӧс. Эттшӧм мог и модераторрезлӧн идеяэз участниккезлӧ лоисӧ сьӧлӧмви. Секцияэз, кӧдна вылын нія велалісӧ виль дорӧ, и ачыс форумлӧн пондӧтчӧм ӧзтісӧ том морттэзын желаннё лоны успешнӧййезӧн быдӧсын. Там очень было весело, нам показали 3D-экран, музыку включили, там акустическая система у них вообще классная. Думаю, деньги не зря выделили. Вот. Молодежь очень любит фильмы смотреть. Мы все увлекаемся фильмами, я думаю, тоже буду ходить туда, посещать. Сейчас молодежь, она обычно как, по комнатам сидит у себя в общежитии, ВКонтакте переписывается, гулять не выходят. Надо как-то собирать всю молодежь вместе, чтобы они общались и интересовались в реальной жизни, а не в соцсетях. Важнӧйӧн лоис сія, что бӧрйисӧ направление, кӧдӧ пондасӧ зорӧтны одзлань. Кудымкарын пондӧтчасӧ лӧсьӧтны туристическӧй сервис современнӧй уровень вылын. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Пешлыны рябинаись чӧскыт торрез, а эшӧ пӧръятны быдӧнныскӧт ӧтлаын. Рябинник нима православнӧй праздник шогмис Пешнигортын. Сезон уборки зерновых завершен. В селе Пешнигорт люди идут к целебному источнику для традиционного омовения. Это самое начало праздника Рябинник. Ежегодный ритуал, по словам Нины Дылдиной, нужен как знак очищения после тяжелого летнего труда. Ну вот я умылась, и вот, знаете, такое ощущение, ну, радости, что ли, вот, ну, чего-то такого свеженького. В день сбора рябины прощаются с летом. Все сопровождается песнями на национальном языке под открытым небом. Люди готовятся обойти все село. Нужно зайти в каждый дом, чтобы все хозяйки получили гроздь рябины как символ здоровья и благополучия. Здоровья! Пусть Господь даст здоровья вам и вашей семье. В Пешнигортском доме культуры тем временем из ягод делают обереги. В старину такое ожерелье служило целый год и защищало владельца от сглаза и порчи. А чтобы получить максимальную защиту, ягоды закапывали в землю. Можно было эти ягоды закопать в землю, поблагодарить их за то, что они охраняли в течение года их. Местные жители делятся секретами приготовления варенья из рябины, чтобы оно получилось сладким и вкусным, а кроме того, сохранило полезные свойства ягод. Каротин там есть, значит, зрение укрепляет. Витамин С, это, значит, общеукрепляющее тоже. Конечно, полезно, а еще и защищает нас. Рябинник — это православный праздник, посвящен святым Петру и Павлу. В этот день местные жители выходят на сбор рябины и всегда немного ягод оставляют на дереве для птиц. Осенью в Коми-Пермяцком округе рябина была традиционным деликатесом. Помимо того, что из нее делали пироги, которые получаются со специфическим вкусом, а также варили компоты и кисели. Сразу после праздника хозяйки начнут делать заготовки, варить варенье и замораживать свежими в холодильнике, чтобы обеспечить всю семью витаминами на зиму. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Вести Пермь. И эта вылын миян быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Адззисьлытӧдз.